Ti kupe na kupimo va. Em ti, shikari ghili biven. Ti, ne, hiri kari shiva ge. Ige apro pe ge ti, am like ne vla. Ne pana kile khwang, ili si khwang la, ule ashe tsikpa nge. Kumtsa shikalo nge pike la. Ya, nya, kusha mu ge, azi ge. Aka am ti shi nge biwa. Papa pe wa. Ye, iko uche gala ti. Pane vla ba, no, iko asbo, la ki kumtsa hone nge kumu yamla sa ge li biwa. Ibu shugo pana itsige. Iti shu puvya ridi shi bu ti go wa. Egala iko chebu ti lo aga to vegala ivla wa. A no ya. La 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 ninge ashi go mo ninge no yo. Akho ngo vili bu u la akho akho ki dau ni sa khwa yo cho. Yes, bole go wa ni. Ipa u la ma nge ku ku shemi vle kho ge le bu wa. Age ni pa kya ni zü va. Pushpa pa ithum la ye ta amla sü sa va ye ni. E bu ne ikhove nge na ne torch light ni be chumo. Ashka shin ve khona sa. Aga sana ira ve singa na dish la mo. Insush baba. Iye ti ta pto pto la ti shka shi na tan ago pina wa nge ti atu la pha ye de tak tak tak. Shi ira ni mo. Tat ni mo sa wa. Iye u, akho sa, kungu rukpa yem ti, pana u la ngwa nyu ti, akho no kola kep to ye la rusu no ga yo. Ai gala ti, simu shimu bo, ina ngwa ga bo la wa, khatam, e ben shi. Ai, chi khi rukpa nyu wa. E gala, a shama yo, vene ga, yemi net la, pulip sa wa yo te. He, kola ne, in sasu vena shanyo bua. Ya, iya na bala amne kir mo ye bua. Ya na ikir le, ya na ato shamin shu bale. Ya, tiko da. Ina Nirami Council kighami leshetla yesni. Nirami Council kighami juno intina heo. Nirami kighami Council na aphulo develop mla na alaghi division mla julo iti dinga nchom tokumi asabza ve khadi ki thulo na intina heo. Nirami Tuluni vlogila kighami kivime tekhe dinla alibeshina aghami kunamo aloksaye kumana ya he oe. Ni aghami nerika pisa nung yeshi chwa chanya ya sha bile he. Iteino nina asampeve, ahuleve, atsukave, alachemleve, he, he shive thono. Haghini asu tsapshe, asu ivo, asu ekie, tipkoula, ashagela, hurana ashajeke, ashana, nunumza gwegla, apu, ashte jenge no tibo kwa shauloba. Kagi al gajanam askhpe ashajege. Hurumza dogra bogono. Asha haja bebebzo. Asha, asha gulu kumza bono. Asha na khoshina ya ba khamza asha kya na asha kumza no. Asha sasa, asha zo kojana. Kirana asalam kom ga kirana akchukha ingila tele khine ya. Asala gulu tole pas bona. Takhe rupuzo. Akum go dome hekipe asham kena. Asham sasi kije po chike. Acho kuro. Auzu khak dubuke. Acho kuya. Paye timna pak punu gaye. Papira asau. Supabzu. Taktashi tinde haranke. Ibzu. Tishimu nia, nia achokusa, achokusa sigumza pona, achokuno asa utbano, iga taktashi la chilebzu, asa utiba abe gomana pana, asa utibao, kahabe kut kauno, auno kakalbe chege. Gumsange ina, shiptene, ithizui ko gupsa ge, rerun shige ko. Ge ashakala ina gusni jinya ge shisne bamla ba ge, ashakala konda kin ge gusle. Yin pa ge chi tsle ban. Shike ka nyung pa wo ben ge yo to kin to yo gusle ne gumsan. Alo shkim tani. Ipela ge bu nongolo shi. Asü shi bu ge nongolo alo sa pulpige. Kemgbe nation, azuna bege de, ajik shunga, kudu sumeni ngule akele, khotele nyanu ngam na gam tagemo. Iya amlan gin ka yine. Ige alhu pela. Ibela, alhu ne ibela, shara bege de. Nonga, sushi kam gada zagine. Nonga chak shupeni, nonga kam gaku shupeni. E zane pun ke shim to lok tlage mo sujun bege. Nonga shakul benge ne, kuma das, nong shok bezan. Utlagi shaji, ono shuk tarige ne. Indul le shelo buzle. He, ena hakim ki kya binin, chukula yenu ne tan dono. Ebo au close to so it's ke. Ina na, nya, ikhlo klak kima na tsin shmo byoga ke. Am byo lo bungo ko na ga nge. Me khlo na byo lo bungo ta nge. Otla kima yo khlo complain shurun pe. No, ngap no ko te. Ye ku ne dan no me lagi mu kame asku ke dile bang yo. Ko ko ye ku ku dile. Amu no mu ki me yo ni ko pu yo. Age de nung so ke chi a bin ke nung tum ka sa ne. A ku so iskela. Ina e te ka so ma, so cha mo. No ja wo kuno kala te chumo ke te bana. Ina sa ju i me na su le ya. Awo ku sa se ki me to. E ba ti bala no to ti mo ko zu ba nga be ba sa sa be ke. A sa se ke ga nga be bula. Ibu ila no to ti mo la ki mo ke mo ke ne sa sa ba ni wa. E rai hi ba ka pa na kitla beauty ke ka. Toitim na akitsi ki yebu. Yebu khatla ke ka, kitla daily so kha ba toitim ko na bu suwe. Ege mo iko na lo sikin tha yo la. Iko temptation kuto mo ege mo iko polve na. Ego pana posa. Jorhat la pove. Ebutla na ba thala zibu be gele. Ina amlo koko South Point la pa ke ebutla na. Ina Visakhapatnam la thala zibu be ko ko so ke mo. Kuchola ba kha ne ko aze ku ba ke mo la. Sim golo ngo bo sim zal ki ko ba aze ku to kam sina ne bo. Ana rai ke la ba ila rai ko. E wala ke la ni ak se kan ne bo ni am. Azgun ge bu siwana. Ya bazana o he ki baze ku ge kamsina ge bu. Na rai ge ge le ni. Bana rai ge. Bu ne ko ni Ram Babu ge. Bam Bahadur, Bam Bahadur. Ina bamle iko khan khan la ka hazra ge ba ka Kathmandu lo ba sab za putsane ba he bana ado ka ha ado. Isik to le ba Kathmandu lo mo ba. Kathmandu alaghi mthawana.